Uk de Fräd Gottes met jieda eenen hia saul sennen en dise Gruppen, jlikjliche Famieljegruppen von de SVJ ut. Ekj frei mie, daut ekj kunn no junt komen met dise Wajch un junt mea aun äwa een Thema een bät nodenkjen. Ekj hop, ekj woa't kjennen. Kjlien bät von miene Persoon, ekj sie Johnny Hiebert, wäa emma mie nich kjanen deit. Un mie jankat vondoag een bät äwa een Thema to räden. Un daut nan ekj aus Famielje, aus ne, wie kjennen sajen, aus ne Famielje, aus een Heim, opp een Wajch no deeselwje destination, no deeselwje Ziel, wudd wie kjennen sajen. Reiseziel, wudd wie opp Huachdietsch sajen. Un daut es waut mie daut vondoag gonen deit. So, with the family, opp een Wajch no the same destination. Daut es om waut et vondoag gonen woat. Es daut nich wundascheen, daut wie aus Famielje, aus Voda, aus de Mame, Mutta, Dochta, Sän, un Dochta un Sän, waut emma, ooda wan et ieescht wieda kjemt, daut de ieescht Grootelren sent, de Grootkjinja doatoo, un wan et noch wieda kjemt, daut de Uagrootkjinja doatoo. Ons Ziel jeit om, ons aula aus Famielje, secha aus Famielje Gottes em Himmel to trafen. Oba ons Ziel es uk, daut wie wellen aus Elren, aus gleubje Elren, jeit ons uk om, daut onse Kjinja woaren opp dän Wajch no fein no däm Heiland. Un doawäajen es daut sea, sea wichtich, daut wie ons Jedanken moaken doonen äwa Gott sien Wuat un äwa, woo wie kjennen de Kjinja rajcht opptrakjen, woo wie de Kjinja veraun gonen. Opptrakjen, daut Wuat es veleicht noch een goodet Biespel. De Bibel sajcht ons, woo du einen Knaben gewöhnst, wenn er klein ist, lässt er nicht von ab, wenn er alt wird. Soo daut heet, eene junge Persoon, sent de Mejales krakjt soo goot jemeent. Eene junge Persoon, wan du dee woascht opptrakjen en sien kjlienet Ella, doa woat hee nich von lossloten, wan hee jrata es. Oba Gott sei Dank, daut daut nich jemeent es, daut wan wie Beeset jelieet haben, daut wie Beeset väl mol oppjetrocken worden sent, väle von junt veleicht, daut wie kjennen daut lossloten. Daut ha wie. Oba waut dis Varsch meent, daut, was man einen Knaben gewöhnt, daut meent, well ons Moot tospräakjen, daut wie dee sellen no de Bibel no. Un dan woat Gott doafäa sorjen, daut daut woat uk, du nich, daut dee doa nich woat von lossloten. Es daut nich wundascheen? Un doawäajen well wie aus Elren onse Pflicht doonen. Un ekj gleew, wie haben daut aula daut Velangen. Un om aus eene jlikjliche Ehe doa to sennen, aus een jlikjlichet Verhältnis tweschen dän Dad un de Kjinja, tweschen de Mame un de Kjinja, tweschen dän Dad un de Kjinja, daut es sea, sea wichtich. Weetst du waut, daut jeft vondoag soo väl Noot unja ons aus dietschet, plautdietschet Volkj. Doa es soo väl bettre Wartlen von de Kjinja bennen, wäajen äare Elren. Un doa es soo väl Schwierichkjeiten. Un doa es soo väl sea, sea, sea sindhafte Dinja, waut doa passieet sent. Un woo ekj hia daut wada un wada un wada. Un mie felt sikj soo, ekj kaun daut nich mea bennen hoolen. Soo väl Onaunstendjet unja ons dietschet Volkj aungonen deit. Un ekj weet, du hieescht veleicht too un du denkjst soo, bah, mie moakt daut nich ut, aus daut Dietsche ooda aus daut Enjlenda sent, ooda Mexikauna, ooda Enheima, waut emma. Wan oajch es, es daut oajch. And I agree with that. Ekj vesto die, waut du meenst. Ekj kaun daut, ekj stemm met daut en. Oba weetst du waut? Dee fält uk aula de Uagen opp to mie. Un ekj räd hia nu Plautdietsch. Un nu well ekj to junt daut uk aula sajen. Wie aus dietschet Volkj, wie motten, ons fält sea, sea needich eene Erwakjunk en onse Famieljes. Dus, weetst du, daut jeft vondoag soo väl Vodasch, daut jeft vondoag soo väl Dochta, waut doa nuscht, nuscht nich mol em Fernen Vetruen haben opp äa Dad. Dee feelen sikj onsecha aun Hus, wäajen de Dad es veleicht een bät nieschierich. Un doawäajen es et sea wichtich, daut wie ons dise gaunze Eewichkjeit, waut de Bibel sajcht, waut wie aunjäajen gonen doonen, daut wie daut mol woaren von Licht de Bibel kjikjen. Daut wie woaren doaraun denkjen, daut wie gonen de Eewichkjeit aunjäajen. Aus Daddy, aus Mom, aus de Kjinja, wie gonen aule de Eewichkjeit aunjäajen. Wie sent opp een Wajch no de Eewichkjeit. Wie woaren ons motten konfrontieren met dän Doot. Un wie woaren ons motten konfrontieren met de Eewichkjeit. Un ekj jleew, wan wie ons woaren opp daut konzentrieren, dan woat aul dise Losten, de beese Lost, de onmoralische, schlajchte, diestre Welt von disen Dach nich soon Access haben aun onse Famieljes. Daut jeft von dän soo väl Junges, daut jeft von dän soo väl Mejales. Dee sent von junk aun en dise schwiensche Sachen nenjeroden. Un dee sent doa von disen Dach bie aunjebungen. De Videos un de Bilda un soo wieda, dee sent doa soo bettalich, dee sent doa gaunz addicted aun. Un daut woa wie, wua du met proowen met Menschen to halpen met soone Sachen aus CWG, soo ha wie daut aul väl mol enjeworden. Dus väl sent daut unja ons Dietsche. Ekj well kjeen nich schlajcht feelen moaken, ooda waut emma. Oba een Dinkj es daut wichtich, daut wie mol woaren oppstonen fa de Woarheit un daut wie woaren mol daut enseenen, wua wie sent, un daut wie mol woaren aus Vodasch, besonda nu aus Vodasch, jo, ons aus Vodasch, daut wie woaren Stalunk aunnämen un bäden, opp Kjnees faulen un Gott bäden, daut hee woat ons halpen, ons Weisheit schenkjen. Wäajen de Bibel sajcht, wie sellen bäden, dan woat hee ons Weisheit schenkjen. Jakobus sajcht opp eene Städ, wan junt aun Weisheit fält, dan bät Gott doarom. Hee woat junt daut schenkjen. Un doawäajen, Mana, wan wie bäden, wan wie Gott Weisheit bäden, daut hee ons woat wiesen, onse Junges rajcht opptotrakjen, onse Dochta rajcht opptotrakjen. Onse Fru to respekten, onse Fru, met de Fru rajcht omgonen un met de Fru daut rajchte Verhältnis haben, met de Säns un soo, met de Dochta. Un daut es soo sea wichtich. Wäajen wie sent aule opp eene Reis. Un daut jeit om, Gott haft ons de kjliene Seelen, de kjliene Hoatjes, haft hee ons aunvetrut. Un wie sellen doa waut Goodet nenplaunten fa de Eewichkjeit. Weet jie waut? Ekj denkj, wie aus Elren, wie kjikjen väl, väl to kortsechtich, wan wie aun Kjinja opptrakjen denkjen. Wie aus Elren, wie kjikjen aun Kjinja opptrakjen soo, daut es eene Oppgow, daut es eene groote Veauntwuatunk, daut es eene schwoare Sach, un daut es eene Mistkjrieejamelie Sach, un dan heescht et, woo, wan hast soo väl Fäla jemoakt, un woo saul daut noch aula woaren? Oba weet jie waut, daut jeit väl deepa. Daut kaun daut, wan wie daut woaren opp Gott sien Wuat jründen doonen, un wie daut woaren sien Wajch nu doonen, daut woat fa, daut kaun fa Eewichkjeit een Unjascheet moaken. Ooda daut woat uk fa aule, aule Eewichkjeit woat daut een Unjascheet moaken. Un doawäajen es daut soo wichtich, daut wie onse Kjinja un onse Elren, jo, daut wie onse Kjinja woaren daut rajchte Väabilt sennen von ons. Ekj denkj uk om besonda aun dit. Keuschheit. Besonda de Keuschheit, dee es von disen Dach, weet nich wua jebläwen. Daut es noch nich mea. Daut es bloos amoral, daut felt sikj soo. Nä, doa es Keuschheit uk, doa sie wie Gott dankboa. Oba wan wie daut dolla, dolla fa ons doonen äwen, aus Mana, daut wie woaren rajchte Väabilt sennen un daut en sikj han uk to onse Kjinja. De Kjinja motten daut soo goot. Well wie een Biespel jäwen. Dus de Elren, dus de, fa Elren, dee foaren shopping, dee foaren irjentwua enkjeepen. Un de Junges fangen aun opptowaussen, de Mejales fangen opptowaussen, veleicht, ekj weet nich, 10, 12, 14 Joa. Un dee seenen daut, daut de Dad, dee kjikjt emma no aundre, dee kjikjt de aundre Frues ea no, soo von de Kjinja aun. Daut seenen dee. Daut seenen dee. Un daut haft sea, daut jeit sea domm aun siene Kjinja. Daut haft eene sea schlajchte, jo, daut jeit sea domm aun de Kjinja. Un doawäajen es et wichtich, daut wie daut woaren doonen, waut de Bibel sajcht. Daut sajcht ons en Efeesa 5 sea dietlich, doa soo, daut wie sellen, de Mana sellen de Frues leewen un von gaunzem Hoaten. Un daut haft krakjt daut Jäajendeel. Wan jemaunt, wan de Kjinja daut seenen, de Mama un Daddy leewen sikj. Wan de Kjinja daut seenen, Daddy leeft Mama. Daut es, woo see sikj daut sechaste feelen. Dan es et soo, aus wan see sikj een deep Loft oppholen doonen, du, Mama un Papa jlikjen sikj. Dan sent dee relaxed, dan feelen dee sikj jeloten, dan feelen dee sikj safe. Un daut es soo wundascheen. Woo Gott daut haft utjedocht. Gott haft sikj daut utjedocht. Haft nich de Welt sikj utjedocht, een Famieljeläwen to haben. De Welt haft sikj utjedocht, Hunden to nämen en de Famielje, daut daut Famielje-Members sent. Daut haft de Welt sikj utjedocht. Un daut Mana un Mana sikj befrieen, un daut haft de Welt sikj utjedocht. Oba Gott haft sikj daut gaunz scheenste un daut baste utjedocht. Un daut es, daut doa een Maun un ne Fru un de Kjinja sent. Wan daut rajcht funktioniert, daut es daut scheenste, daut es ne jlekjliche Ehe. Goot, nu woa wie noch een bät wieda nengonen aun dise Sach. Ekj licht daut aun, dit eemol to ne Enführung een bät soo to sajen. Un oba nu woa wie een kjlien bät wieda aun de Rechtunk komen, waut ekj säd, aun waut ons daut Thema gonen deit. Un daut jeit om daut, daut wie toop aus Famielje opp dän Wajch nom Himmel sent, kjenn wie daut soo nanen. Un doato jankat mie läsen en 2. Korinta Kapitel 5. En 2. Korinta Kapitel 5, Varsch 1 bat Varsch 9. Doa sajcht et, sajcht Paulus, sajcht et: "Un wie weeten, daut ons irdisches Zelthus woat aufjebroaken woaren. Oba dan ha wie een Boo von Gott, un daut es een Hus, waut nich von Menschen Henj jemoakt es, daut es eewich em Himmel. Un wie sehnen ons doano, wie bangen ons doano, met ons himmlischet Hus äwakjleet to woaren. Un wie weeten, daut wie bekjleet woaren woaren, un daut wie nich one Kjleeda woaren erfungen woaren. Un wie, dee wie en ons Zelt, ooda en ons Kjarpa sent, wie bangen, wie seufzen." Soo daut seufzen, daut meent eefach, opp Enjlisch wudd wie sajen, homesick. Heimweh. Eefach dit bennen, von bennen soone Wee to haben, nu hia mol tus to sennen. Un dan sajcht daut doa wieda: "Un wie sent beschwert", sajcht daut, "wäajen wie nich entkjleet, one Kjleeda, sonda äwakjleet woaren wellen, doamet daut Stoafliche woat veschlingen, woat veschwinjen, un daut woat läwendich woaren." Un dan sajcht et doa Varsch 5: "Dee ons oba doatoo reed jemoakt haft, daut es Gott, dee ons uk daut Paunt", daut es ne Ontholinj, "dän Jeist jejäft haft. Soo sent wie nu emma jetroost, un wie weeten, daut soo lang aus wie aun hia em Kjarpa läwen, dan sent wie noch nich bie däm Harn. Un wie läwen em Gloowen, un wie läwen nich em Kjikjen. Wie sent oba jetroost, un wie han mea Lost ut dän Kjarpa rut to träden un dan bie däm Harn to sennen. Doawäajen sat wie nu onse Ea doafäa en, am", daut meent Jesus, "to jefaulen, aus wie nu doa sent bie am, ooda aus wie noch hia opp dise Ieed sent." Dit es een wundafolla Tekst. Un ekj denkj, wan wie dit deep nenloten, dan opp eemol dan ha wie soone Heimweh. Opp eemol ha wie soone Heimweh. Wie wenschen ons mol bie däm Harn to sennen, tus to sennen, mol von aul dise Sinden, von dit Jriese, waut soo bakrich fa ons fält, waut daut es. Waut doa veleicht wada es von onse Famieljes nenkomen, veleicht derch de Kjinja, veleicht derch aundre, derch Frind, veleicht derch waut emma. Doa komen Dinja nen en ons Heim veleicht, waut ons nich interessieren doonen, waut de Bibel nich sajcht, waut doa aundre Dinja veleicht sent. Dan wensch wie ons, daut wie kjennen mol von hia veloten un daut wie Jesus wudden komen ons en siene Harlichkjeit nenbrinjen. Daut wia sien Velangen. Johanes Kapitel 17, doa soo sajcht daut Varsch 24, daut Jesus well die em Himmel trafen. Jesus sajcht: "Ekj well, daut dee, waut sikj woaren bekjieren." Hee sajcht daut doa een aundret Wort. Oba wie kjennen daut soo staunen, daut dee sikj woaren bekjieren, nu ekj hia wajch sie, ooda daut veleicht derch de Jinja sikj woaren bekjieren. Dan well ekj, daut dee woaren miene Harlichkjeit seenen, waut du mie jejäft hast, sajcht Jesus to Gott. Aulsoo sajcht Jesus to däm Voda. Un daut es krakjt daut wundafolle, daut wie kjennen dee Harlichkjeit een Dach seenen. Un daut sajcht, daut hee, Jesus well, hee well, sajcht daut doa. Es daut nich wundascheen, daut Jesus krakjt die well em Himmel trafen? Du aus een Dad, du aus eene Mam, du aus eene Dochta, aus een Sän, eene Famielje. Jesus well die em Himmel trafen. Un dit es daut Dinkj, wie motten ons bekjieren doatoo. Onen de Wadajeburt, sajcht Jesus en Johanes Kapitel 3, Varsch 1 un wieda bat daut gaunze Kapitel 3, moakt Jesus daut soo dietlich, aus et woaren kunn, daut kjeena, kjeena, kjeena woat em Himmel sennen onen de Wadajeburt. Ekj laus mien Buak, de Schriewa säd, wieren dree Sachen, waut am wudden surprising, waut am wudden äwarauschen, wan hee wudd em Himmel aunkomen. Un eent wia, daut doa väle wudden fälen, waut hee jedocht haud, waut doa wudden sennen. De tweede Äwarauschunk wia, daut doa väle von dee, waut hee never jedocht haud, daut hee doa wudden sennen, dee wudden doa sennen. Un dreddens, un daut jratste Äwarauschunk, waut am wudd sennen, daut hee doa kunn sennen. Weet jie, wie läwen en eene Welt, un wie läwen en Fleesch un Bloot. Wie läwen vondoag en de Covid-Tiet, en Covid-19-Tiet, soo to sajen, wua daut woat schwoa. Doa jeit et om de Vaccine, doa jeit et om soo väl Dinja, wua wie ons soo väl mol schwoa moaken doonen. Un väle von ons aus Dietsche ons sea schwoa moaken doonen. Ekj räd vondoag noch wada met eene Persoon, dee sajcht, hee trakjt bloos wajch, hee well bloos wajch trakjen von aul soone Sachen, aus daut hee kunn et nich mea doonen. Un de Froag es, wie kjennen nich wajch trakjen un wajch komen von aul soont, waut de Welt auntobeeden haft. Oba daut es eene Städ, wua wie opp dän Wajch han sent, wua wie woaren von soone Dinja frie sennen. Un daut es de himmlische Heimat bie Jesus Christus. Doa woat daut scheen sennen. Doa bruck wie kjeene Vaccine. Doa bruck wie kjeen Covid-Test. Doa bruck wie kjeen Passwort mea toom reisen. Doa bruck wie kjeen dit nich, kjeen daut nich, kjeen jant. Doa sent wie bie Jesus fa aule Eewichkjeit. Un doa bruck wie ons nich mea wenschen, ekj wensch, ekj wudd noch mol een Dach rikj sennen, ooda ekj wensch, ekj wudd noch mol een Dach een Wiedakomen haben, ekj wensch, ekj wudd mol een Dach dit kjennen, ekj wensch, ekj wudd noch een Dach daut kjennen. Daut Wenschen, de Visionen, de Dreem, dee han een Enj. Wan du hast aules, waut du die wenschst, waut du sajchst, aules, waut die waut fält, daut hast du. De Bibel sajcht, daut wie woaren doa soo bie Jesus sennen. Un doa woat kjeen aundret mea sennen. Doa woaren kjeene Tronen mea sennen. Un doa woa wie ons met aul de wadajebuarne Menschen trafen. Daut es daut scheene Dinkj, daut wie daut kjennen entjäajenkomen. Un ekj denkj, doa soo wie ons opp eemol de woare de Moot kjrieen, toom fa däm Harn to läwen un wieda wajch to gonen. Daut es de Destination, daut es de Städ, wua wie ons woaren trafen. Ekj un du veleicht. Ekj weet, wie sent hia, wie kjanen ons veleicht, es dit nich perseenlich. Wie kjanen ons bloos äwa Technology, bloos äwa Phone, soo to sajen. Oba doa, wan wie woaren beides, wan wie woaren han, wan wie woaren sennen wadajebuaren jewast, un wie woaren Jesus han nojefolcht, un wie woaren doa aunkomen, dan woa wie doa aunkomen. Daut es nich eene Froag, that's not even a question, daut es nich eene Froag, daut es nich een veleicht. Wie woaren doa aunkomen dan. Un dan woa wie ons doa soo sennen, ekj un du. Un wie woaren kjennen met Jesus toop daut Owentmol fieren, sajcht de Bibel. Wie woaren met Jesus toop de Kjast fieren. Jesus woat de Briegaum sennen. Wie woaren de Briegaum sennen aus wadajebuarne Kjinja Gottes. Wie woaren met am toop von aule Eewichkjeit rejieren. Un wie woaren am aunbäden. Wie woaren am deenen, sajcht de Schreft. En Openboarunk 22, doa soo, Varsch 3, daut sajcht doa, siene Kjnees, siene Kjnees, Jesus siene Kjnees, dee woaren am deenen. Un dan finj wie uk en Kapitel 5, Varsch 8, daut sajcht doa, daut wie woaren am deenen met Hoapen. Un wie woaren deenen, ea, de 24 Eltestasch, dee deeden daut. Un ekj denkj, de 24 Eltestasch symbolisieren ons vondoag. Wie aus wadajebuarne Kjinja Gottes, wie woaren bie Jesus sennen un wie woaren doa hankomen. Wie woaren doa soo ver am aunbäden, un wie woaren doa, wie woaren nich mea brucken Gloowen haben. De Gloowen woat nich mea sennen. Wie woaren daut doa nu aula seenen kjennen. Wie woaren Jesus siene Lachen aun de Henj seenen, wua hee es jestorwen aum Kjriez. Un daut woat ons emma wada reminding, daut ekj hia em Himmel sie. Daut es bloos fa eene Uasoak. Daut es, daut Jesus es aum Kjriez opp Golgatha jestorwen fa miene Sind. Wan ons daut Erlösungswoakj opp Golgatha noch nich es groot jeworden. Ekj denkj, daut es von väle von ons, waut doa woare jebuaren sent, ons es daut Woakj aul sea groot jeworden. Oba weet jie waut? Wan wie ieescht woaren em Himmel sennen, wan wie ieescht woaren von Aunjesecht to Aunjesecht bie Jesus sennen, dan woat ons daut ieescht noch mol groot woaren. Dan woa wie daut seenen, wäajen waut wie doa sent. Un daut daut nuscht met onse Woakjen to doonen jehaut haft, daut wie doa soo sent, daut wie doa han kunt hankomen, daut wie doa derch de Himmelsdäa sent derchjegonen, daut es bloos wäajen Jesus sien Bloot. Daut es nich, wäajen ekj miene Sinden haud em Eltesten bekjant, daut es nich, wäajen ekj miene Sinden haud em aundren aules äwareen jemoakt. Veleicht von de Schaublen, waut ekj mie jestolen hab, waut ekj mie veleicht ha Schaublen nu jeläst hab, em aundren siene Stow omfräls, un ekj haud daut nich bekjant. Oba ekj haud daut bekjant un derch daut sie ekj nu hia. Nä, nä, nä. Bekjant aun de Menschen es wichtich, oba daut deit ons nich raden von de eewje Vedaumnis. Un doawäajen es daut soo wichtich, woo wie ons Läwen vondoag betrachten doonen. Aus du, wäa emma du best, aus een Famieljenmember eefach, woo steist du die? Du hast vondoag väle Jefoaren, doa sent väle Vesieekjungen, oba du hast uk Troost, du hast uk Hopninj fa die, du hast uk Chance fa die, du hast aul Jnod fa die. De Bibel sajcht, wäa doa well, dee kaun komen un dee kaun Jesus aunnämen. Un wan wie ieescht en Christus sent, wan wie ieescht woare jebuaren sent, dan ha wie dise Destination, wua wie, jleew ekj, ons aula wellen seenen. Väle Menschen wellen doa han. Eejentlich meist aule Menschen wellen em Himmel nenn. Oba weet wie daut, daut doa mau de weinichste woaren aunkomen? Wäajen de mieeschte von dee, dee läwen daut nich, waut dee sajen, wäa see sent. Wäajen see han en Werkjlichkjeit de woare Jeburt nich. Un daut sajcht de Bibel kloa. Wäa doa werkjlich woare jebuaren es, dee woat fa Jesus läwen. Un dee woat aum Dach secha, dee woat noch mol sikj vefälen, oba dee woat wada Buße doonen un wada wieda wajch gonen fa dän Harn. Un doa wensch ekj jieda eenen von junt, mucht de Har junt säajnen un Moot toospräakjen. Lot ons noch toop bäden. Har Jesus, ekj kom hia ver die. Har, du seist jieda Toohiera, du seist jieda Toohiera sien Hoat. Du weetst, aus daut veleicht een Voda es em Heim, veleicht es daut eene Mutta em Heim, veleicht es daut eene Dochta, een Sän em Heim. Har, du seist en jieda een krakjt, du weetst krakjt, woo dee daut jeit un woo dee daut haft, waut dän fält un waut dän scheen jeit, waut dän nich scheen jeit. Har, du seist daut aula. Wie bäden besondasch, daut du wurscht Erwakjunk schenkjen, aus du ons wurscht besondasch de Uagen opmoaken, woo wie sent häajekomen aus Mennoniten, aus Dietsche. Un daut wie woaren werkjlich seenen, waut du, Har Jesus, hast aum Kjriez jedonen. Un daut wie woaren ons bekjieren, daut wie woaren Buße doonen, un daut wie woaren komen, onse Sinden bekjanen, onsen Toostaunt erkjanen un aundreien no die, von wua wie sent. Väle von ons sent aufjekomen. Har, ekj froag die, aus du wurscht wellen Krauft jäwen un aus du wurscht wellen Menschen trakjen no die. Har, muchst du jieda eenen säajnen no dien Wooljefaulen. Amen.